Мүнөө тайзан дээрэ Чагдуров Дамчей Баясхаланович, Джидинский район, Гэгэтуйская СОШ. Нэгэ орой дискотекэн дээрэ тарган хулгана, туранхай үнэг хоёр уулзаа. Тэрээнэй һүүлээр үнэгэнь хэлэжэ байна: «Хара хүзээн нарин гэдэһээ хойром зугаалжа байна». «Энэ тарган хулганаагаар закуска хээд, ужин ошохо, а?» — гэхэдэнь, хулганаамнай гэртээ байхадаа телевизор хаража, ухаан орсон. Тиигээд хэлэжэ байна: «Боли, боли, ши тэнтэржэ һаа, намайе эдеэд, копыта откинешь. Би шэнь Елена Малышевааһаа справкатайб, что ОРВИ, ГОРВИ, беременность, памперс, перхоть, Марс, Сникерс, гжат, в общем, тест». Үнэгэнь: «Минииш кишкам дуу дуулажа байна. Не упусти свой шанс, это твой звёздный час». Хулганаань урдаһан: «Уходи, дверь закрой, у меня теперь другой». Үнэгэнь: «Единственная моя, светом озарённая». Хулганаань: «Үнэг, хулгана хоёр не пара, не пара, не пара». Үнэгэнь: «Намда ёрдоо хамаагүй даа, тарган юм гү, маяа юм гү, халзан юм гү, бэшхэр юм гү, маниие нартаһаа холёод ошоол даа, намда ёрдоо хамаагүй даа, ёрдоол даа». Хулганаань орилжо байгаа: «Би шамда хэлэжэл байнаб, хэлэжэл байнаб, эк». Тиигээд хулганаамнай дуугааш дуулажа успеэлөөгүй, закуска ошоо. Тэрээнэй һүүлээр таанар, залуушуул, тэнтэрхэ тэнтэрхэгүй газараар бү тэнэжэ ябагты. Муусайн лисичкэнэрэй амандань оршоогүйт. Алга.